هی. آرکان، دا. آرکان، دا. آرکان، دا، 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 دا. علی آقای گل، حواست بگذار، بیا دیدم. وای. وای، برو، دا، خلاص آمه، فیلم ها به خاطر اینه کم‌تره، برو. یا کنه تا فیلم بره. برو. بیا. خاطر اینه بیا، بای بای. بای بای. برو. در بزن. Kasetleri sor al birini. Aa, di çeyizler uçuşu, birisi şu. Hakimim. Yakma yani. Ne halkın sağlığı. یا، ای بارون دیده، فقط او مقابلشون چیه، نون یه چیمشون خردیم تا جاش برام بشون. دا، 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 دا. دل نه بیا. دل نه بیا. بیا تا باید بایمشون، او مدلی کنم باید. فقط بان جاشو خودشون. بیا تا باید بایمشون. دل نه بشو، عادت که بو مره مشغول، بو وی در ده. بو وی در ده، بو وی، بو وی، بو وی، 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 خیسی، بو وی. بابا، مدینه، یکی بو؟ ها. مدینه خیلی زن. ها، یکی دیگه. خب، باید تو که نتونی چی کنم؟ خب، این 2 روز، ها، 2 روز، 3 روز باشه نمیره. 2 روز، 3 روز، 2 روز، 3 روز. 3 روز، ها. یه 3 روز که ما باشون نمیره، یه برفشون زیاد بسوزون، یعنی بارون بی بدتر بسوزون. این آب، بیا، سیب سوی خیلی خوبه. حالا شاید بعضی از بیننده نظر دارن بگن زیاد سوی مخرین. خیلی مال الان آرزوشونه به ای او بخرن، چه شفایی. یعنی آدم خیلی که سنش بره بالا. الان این ما که مثلاً اله‌می منطقه و می‌گن که ای او بیارین بالا داخل روستا تا ما بخریم. یعنی ما دیگه زونیش نداریم که بیایم داخل روستا، داخل ای مکان. دیگه وای او بیاین تا بخریم. یعنی او ای قدر شیرینه، سیب سوی خیلی خوبه، بهتر از آب معدنیه. یعنی یو از آب معدنی هم بالاتره. خیلی سیب سوی خوبه، آدم ده چی خواه فقط سوی هست بخوره. سوی یعنی چه سی آدم خوبه. چی خوشکه چی خواه، صبح یه چی خواه، تا ظهر یه چی خواه. الان هر دم شو تا نصفه جوری ما بابا دوستیم و یه چی خوشکه بیبی. شو دو سه تا خوره، تا روز بو. یعنی والا شو خوره تا صبح. من روستا الان ایره شو بیار ایبو، دوباره بیار ایبو که ما باید شیر خشک کردیم تا بخوره. همش مال ای اوی. آدم، اشتهای آدم این می‌کنه. وا می‌کنه که آدم بهتر او بخره، نون بخره، سوی بخره. خب، سی جوریش هم در فیلم بشو. آره دیگه. یکی بی در فیلم دیری بی. ماما. ماما، بابا، در فیلم دیری. در ده ماما. گو گو، دیگه بابایی. بابا. دای همی بارون چیزی او رو هنده شلو بی. دای مخزینه بونه جلوفتن، گناه داره. ایگه منی روستا نیاسم، بچم که بین ره ده، ناراحتم. آخه باز نه اونجایه. نه، من به خاطر خوت اومدم، دایی. با من دور پیدانه. مون و خدا و همو بلندیان، مون و خدا و همو، اونو که ثوابی کنه، اونو که گسنه‌نه سیر ایکنه. امید و خدا که هم، یعنی که یه نظری به تو درنی. یه پیری کلایی داره، بره اون ولوی اقلاً سی تا چار سی خو، سی آخر. تا مونه چی کنم، دایی؟ الهی ها نوی دای، خدا، خدا. هم یا خدا، خدا بزرگه. اول خدا نبودی، اندی بنده نمیدی، خدا نبودی. یا خدا. این همو چار که بودی میان آخر، تایی دیش برس، تایی بالا، تایی ای حالی کلی مشهوره. باش، باش. مدینه، چی کردی عزیزم؟ ظرفه ده ششتی؟ ظرفه ده ششتی؟ اذیت بوی ها. و ده خدا را شکر، دی او ایرانه. بگو خدا را 1000 مرتبه شکر، بابت ای او، بابت همه چیز. بابا در ای دنیا ریگه. بیننده عزیز، آرکان هر جا که منه بینه به دینم میایه. یعنی یه سری آیه تیمو. بابا، چه ته خبره کوه؟ در ضمن مدینه هم خیلی زحمت ایکشه، همش هم تلاش ایکنه که یه خونه درست کنی. بیا عمو که بزله زفت ایکنیم، ای سی گوول ایم دویم، تا بینیم یه قسط زمینی دنمو که بتریم پیل زمینه بدیم، حداقل نصف شاید. ده نمونیم، احتمال کردیم اومیم، تمام ایده، نیره، چیه بو وضعیت. مامان. آرکان. نه بوره که نه ته چاره. در له ده. نه بوره که نه ته چاره. خود شو چرا وابر. دیدی؟ نخری، نخری؟ نه بخیر. بخش می‌تونم میریم. قشنگ که بود. همین زپای بزل، گناه داره. اونو بیزونه قبول داودون. دا، می‌خوام کل بروفم. چی دنده بیار. مال رسسه. سلام بیننده‌یل. بگوی ما اومه‌یم ایرو. زندئی ایره هم سخت‌تره بالایه. بیننده عزیز، ایما به ای خاطر نومه‌یم، یعنی ایگویم ایره بهتر بالایه و سختی بیشتر بریم خومو. ایما اومه‌یم ایرو به خاطر زمینی چی، سی ایریم پیل نداریم بریم. یا از گلگ بیم بریم گرمسیر سه چله تا هیسه، ما هم دی بز دام تو فروتیم یا چاره چی دام تو چاره زفت کنیم. ده تام نه ایتره تی یه جوی مقدر، و بابا جوی مقدر هم بگو، باباش بگو، یه خودش هم ایخومه به آغل بزل، ولی معلوم نیسه جوی مقدر بیله یا نه. ولی ار نلشت، د امانت‌کاری داریم وش، نه هم یا چی باشه خیر. ما هم به خاطر بومونه، هم پیل نداشتیم بریم از هر زمین د گو و بزل دیدیم تو هم له جوشی، لی جوی مقدر لی یانه، الا خراب بزل. اگه اکید هم جوی مو اومه، هم یه چی کمک موشی، تو سوزه سی مو هم ایره منای تو درست کنیم. د فعلاً چه پیلی نداریم. هر موقع چیمو و دست بو، دریغ نیکنیم و تو، راست. چون ما اصلاً ایره نیتروم، زندئی ایره سخته و دزی هم سخته. آیم با تو بالا داشته بو، مریض و بو یا هر بلایی سرش بیا، زی برسه و دوندو. ماما مکو، مکو. دا، چی کنی؟ مکو ماما، ماما مکو. خراب وابو، چی کنی ته چاریه؟ بیو، بیو سی بابا چی کنی؟ بابا چی کنی بابا؟ اینو سی چه نه چای اوردی؟ چایل. خب بیو، بیو. دا، چاریال وینو نیخرین دا. نیخرین وینو. تبیو با اینو کجا برو. هی مدینه، های مدینه، وای. داداش، منم چه؟ سرده تموم وقت، تیتی. بلش تا بخیر، بلش. بابا. هی! تیتی تنه. ما تیتی تنه. ایگو تیتی تنه. بگونه نه، تیتی ما بیو. تیتی ره. بیو بشوکه دا، بشوکه بیو. بابا. بره، بره. وای ما وقت پا کرم، بس، بس، بس. چه داری؟ بلش، چاکم سالتی تا برم، چاکم سالتی. ها. چاکم سالتی تا برم. سالتی تنه، سالتی دا. هیچی نبی. درد دوم. درد دوم. دا مکو. اوف. خب بیو، بیو بره چاکم سالتی، بره چاکم سالتی، با سی چاریال بیو. ها. یه سالتی دا، یه سالتی بنی سرو. بنی سرو، بیو سی بره چاکم نش. ها، بره. چاکم نش تا بونم سی چاریال. بیو برو، بیو برو، بیو برو به در. برو. دی. ورد شو، ورد شو، چایله ورد. مو دست ور شو، چه مو دست ور شو. دامه یو، ما رزنی متال. تون زیاد رمی تو چای درار. اوردی؟ چه اوردی دا؟ باشو، باشو، باشو. خب برسو، برسو، برسو. بابانه بینی، بابانه بینی، بابانه بینی چی ره؟ بابا؟ بابا. بابا، نه نه. بره، بره، تی بابا بره. مدینه، چی کنی عزیزم؟ سی روز بارونی یه چی من شهر منی متاره، ایجور راس. نونو بکن. درست. بیننده‌ی عزیز، ای تو که ما قبلاً منش خوسیدیم، یعنی شاید باورتون نکنه، سنی که مه درس ول کردم، کلاس پنجم بیم درس ول کردم، من داخل ای هونه خورم سر بوگد و ای تو خیلی توی خوبیه، فقط یه نقصی داره، زیاد مار داره، یعنی همیشه مار من ای سوراخ، فقط مار ایومه به در. الان دیه ما همیشه شو زوره خو نیرفتوم به خاطر که مار داشت. الان ببین چقدر ای مریه چند سیاه وبیه، به خاطر که تش ساله منش بی و ای مریه چند، دیه دیزی رو ببین. یه سال هم آتیش ایزین، نونم کار کی بی، دیه ثابت نبی، هم آتیش ایزین باز درستش کردی. یا چی بینی؟ بابا. چی دیگه دا؟ بابا، هیچی نه، در دیدم. در دیدم. شبی چشی. تیگو سکن شو چه؟ دای جون، برا بریم، مام برا بریم. بیو دا، بیو. خوبه، خیلی فراخ‌تر، ها مدینه؟ ایسه باش. نه، ما با بره دومن، اوسو دومن زونی چه به شونون پزن، با بیا بالاتر. خب، هنی، هنی بد با بیا بالاتر. خب. خب. بعد تیچه برم بیارم. نه اونا. خوبه؟ ها. خب. عجله چه، دومشه بزن شو پای دیوارش. ها بابا. ها؟ مگه تامینو بانگو بال بریزم عزیز. خب صافش کن، تمیز و رد و مکانی مچال سیزم ها. تو پی بعد تو بری؟ خب بیا تو بچه تا ما برو، می‌خوام تا جاروش کنم، تمیزش کنم. بیا. سی آرکان. بیا. نه، بیا، بیا بچه، خواهیم یه لحظه کنم. پاتی می بی، خیلی جارو کنی. مخو بچه نه آنشی بگو نیتن. ماما. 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 یازگی درن جره، دم دقیقه سی ته همسایه. الان روله یا بیا. بابا، من ماشی داری. خب، برو سی تی مدینه، برو سی تی مدینه. مای تموچه، تموچه. نه، خو، ما را خو خودت. شدی؟ برو. برو. پمه نینی لیسه موچه. نه، برو بالا. لا، صعب. نه، ما بالا، صعب فعلا زیاد می بالا. نه، خطایی نه، اینا درونه، اینا درو. گون زیاد می بالا. خطایی نه، درو زیلو نه. پس زیلو داری. خو، تا اندازه بخاری درده، یه شاید دی مه رو بده. یعنی زیادش نبو، ولی پمخنا انو با خیلی ایتسنه لیشی را. نه نه نه. باریش انو زده و محیطه. الان سیکو. خواست یه زی پخای خوبی هم راشته. بیا دا، بیا. آرکان. آسان نی، آسان نی. دسما بنی چه بیا تو. آسان بهتری چه ده. تو خب چه؟ چه کی داشت؟ ایران یه بایده می. نیخوام بارتم. نیخوام بخرم. نه خب، دیگه نیخوام هیچی. 12 سال باستن دیگه آخه سیم شارژ هم دایی، سیم شارژ نه بابر، این سیم شارژ داری همسایه‌مون، هی بیاین تا گوشیمون شارژ کن. این خان خراب بی دایی. مچ ورانتش، تش وری سان روشونه. او که من پارچ بیار، بله. او که من پارچ بیار. بیا. بیا. ابو. بیا. بخور، بخور. برو دا، برو شیر، برو اوتر پیشون سی شیر نه خب، دست ورش به تمام برم ده. من این اتفاق نه؟ نه، ما خبره موجری. همه موجری، آنه دو تا تونه، یکی هم این بیا. هی، هی بیو، هی بیو، هی. تکون آخری. ناز نکون سی من مال، تختون دور بخرا، صورت سپی دو یکا. د من دیار. هی، ده ما هو؟ این ماهی از چه؟ این عزیز، خدا وکیلی باور کنی، یعنی تا همیشه و تولد اویدی بو، مو ایجرون ده نیجرون. یعنی الان ایا مو تا نصف شون یه سر تولد بوم، تا صبحم بوم، نه زخمی گون نیجرون. نه اونو. دیدی نه زخمی گون نیجرون. نه دا، موش میخوا تو بوم، موش. چه؟ ما خود به مزور سزدی تا بیان بالا. دی زمو سویی چتو گران، هم خانون یه مویه. تا تولد اویدی دی نیجرم. دی سان هر چی بون ده نیجرم. هم یه چی هم بس مونه. هم خدا را هزار مرتبه شکر. ویتیش نه خوبی، تا اومدیم بیا بریم. ای دی آقا، قربان یا خدا. نه همین دمی آده هم بیارو بی تاشا بریم خوری. ها، بابری من؟ یه قدر شما، انگاری نمش. برا تم دی من هم کارا نبون. اذن همین دو داستی کنه. بابری اینو مننه. نه، اینا نه. همو جا همو یه قدر شما.